Shoyin mwa Berom, ko ma si tang yin shoyin na jeng yemo. Wuro wo sore, to mo ngo va kere yununge tyang na ka, kuma feng pyak. Polo ba ma wuro hwo basa mo yi 1 vɔgɔ 10. Ku yunung wuro kere nwel na basa mo yi 10 vɔgɔ tero. Dor di basa mo ha kere ret, ko mi simi na mi kwɔrɔ ni hwɛ mot. Tyɔng ba ta ki pyɛ kyak tyɔng dɔr yɔngɛ nɔr ke mwa hot e gwong gwining o. E nkpɔ wul basa yi 10 ko hwa si turu vɔgɔ tero, ko ye shabba na hɛ gwining wɛt wei, ko ye shabba na hɛ hining. Hane ha dunga wɔgɔ gwining na hining mwa hɛn ba si teng. Gwining na hining mwa hɛn ba si teng e ji basa lem Berom. Ko kɛ yin e te kiring e bak o mwin, kɛ yin e te gwining, kɛ yin e te rɛ pyɛ rɛ ya si ye ryey o ji mo yɛ, nɔru bɛrɛng basa hemo lang ha mo jɛgo ha si kye teng rɛt, ka siri ha kye tenga ku vire bɔrɔk wɛra Berom. Yaga no yunung wure renwel na basa mo, ko tik nam ti hwɔrɔ ni hwɛ mor wɔgɔ shabba ha si teng na kuru e lem Berom. Ma ye shabba ha si teng na kuru e lem Berom. Ko yunung wuri kɛ renwel na basa mo, wuri ye kuru na hɛ hining, ha si teng na shabba na hɛ hining. Yaga no hende hwa di ha jama hwo ji basa mo, ko tɔk ra fum da hɛ. Do bɛ mi hin hwɛ, nor ki mwa yɛlɛ. Ko ba ma basa mo dore yɛnɛ hɛ, ma rang la teba yang in show arɔng. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. Ka siri na sɛ pishak e ji basa mo hi yunung, ko mi simi nen do bɛ wot e lɔ kundung ha na dung sang bizina hemo da bi tang hɛ Wurom a si Wurom TV. Yein, ei, wuri simi pyɛ mo de ni yisɛ wor mɛrɛ yɛ, yaga nor sɛ gap, nor ti vɛ da shak chot chot arɔng. Sɛ ga si hi yela bi gwa hom, nor ti ba vɛ yin da basa mo hak. Wurom a si Wurom TV.